Ngaq kawv tiqkawv, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-euq garkawv narhaq-eu dawq. Tiq, ardanq bae-eu tsawrhaqzaq tiq ghaq aqgar nae oe-euq ta. Nyiq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq mae laer aqjox-aer siqnya-eu nga. Smr, tsawrhaqzaq khawr-eu jeqzaq aqjox-aer beugar ta. Oeq, aqjeq ghae-eu Miqyaer yaqmiqzaq khaqdzerzaq laer baetaq-euq nga. Ngaq, Miqyaer-euq arghaer yawsanr laer aer-eu aqjeq-anr aermawf la? Ardanq bae-eu dawq, iqnan jawr-eu tsawrhaq Miqyaer-anr maqsiq-eu deuq aer-eu, tsawrhaq ardanq bae ngae armyawf-anr nae pyeufdov lar-euq mae laer maeqnaeq luf-eu mae. Larhuq tsawrhaq paraer-aq, aqyawfmaf tsawrjeuq-aq, ardanq bae ngae irpuq arsiq khoer-anr nae dovlar-euq mae laer maeqnaeq-awr jan-eu mae. Teugar aer-eu lof-aer, aqdir aqmar tsawrhaqzaq deuq ardanq bae ngae armyawf-anr nae pyeufdov lar-euq nga lor. Irpuq arsiq-anr nae pyeufdov lar-euq nga lor. Maqngeur nga lor laer, yawmuiq paq-aer yasiq duq ni, Miqyaer Jarlif lafkhoer maeqnaeq laf-eu lof-aer, tsawrhaqzaq ardanq bae ngae aqgar nae oe-euq nga laer ngar aer maeqnaeq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, lafkhoer paw-euq garkawv, Miqyaer-aq, mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq khar loq-eu yawqjeq navluf laeqhmq taq ghaq-awr, Miqyaer aer-eu, aqduimaf-euq arghaer saevdzeuf-anr dur-eu tsawrhaqzaq-anr bae ma laer Miqyaer aer-eu mae. Khoermirnae, Sanqpaq Miqyaer mirtsaq saqjaev yur-awr, aqyawf-euq arghaer-anr durni tsawrhaqzaq-anr bae ghaq-awr, narmaer-anr nae daef-eu saf baw anr naeq-awr, tsawrhaqzaq yawdaef daeflar-euq mae. Miqyaer aqyawf-anr Aqdaq laer myanrnaeq-eu mae. Khoernar, Miqyaer-aq, nanrma dovkhaeq paw Eqdeq laer kur-eu yarkmr tiq kmr baetaq-awr, tsawrhaqzaq-anr khoergar bijawr-euq mae. Miqyaer-aq, yarkmr khoerkmr lafkhoer, yawr khawr muiq-eu arsiq arluv deuq khawr-eu, yawrma-aer kuir-eu arsiq arluv deuq ghawqmyani bijav lar-euq mae. Yarkmr khoerkmr-euq ghanrcae yawdaef bidaef lar-eu arbawr khawr-eu, muiq-eu maqmuiq-eu jeq tserpav nya-eu arbawr khawf bidaef lar taq-euq mae. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr yarkmr khoerkmr-anr bosav lavsav-awr, haw-eu pyav-eu gharduq gar bifnaeq taq-euq mae. Miqyaer aer-eu, yarkmr khoerkmr lafkhoer kharjav-eu arsiq arluv deuq-anr nawmaf janya mae. Aerkhawf, yarkmr ghanrcae jav-eu muiq-eu maqmuiq-eu jeq-anr tserpav birpav nya-eu arbawr khoerbawr-euq arsiq taq pyav jaq. Pyav-awr jaq nar yashir mae laer aernaeq taq-euq mae. Khoernar, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, tsawrhaqzaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq nga. Ngar aqyawf-anr geur-eu cawq tiq ghaq povnaeq ma laer aer-awr, Sanqpaq Miqyaer Aqdaq-anr yawmuiq paq-aer bi yuf khav lef-awr, Aqdaq-euq baerjaev kanq yurdov-awr, yaqmiqzaq tiq ghaq-anr bae-awr, yaqmiqzaq khoerghaq Aqdaq-anr bifnaeq-eu mae. Aqdaq yaqmiqzaq khoerghaq-anr Erbav laer myanrnaeq-awr aer-eu, Ngaq-euq shaqyoeq lafkhoer-euq shaqyoeq, ngaq-euq shaqjir lafkhoer-euq shaqjir, heu-anr yaqmiqzaq laer kur ma. Aqjeq mirnae aernar, khaqdzerzaq lafkhoer nae yurdov-awr baetaq-euq mirnae mae laer aer-eu mae. Heu mirnae, khaqdzerzaq yawqha-euq aqda aqma naeq-aer ghawq-ir-awr, yawqha-euq miqzaq naeq-aer tafler-eu lafkhoer, aqyawfnyaf tiqsiq tiqshaq taef-aer pyeuflar-eu mae. Aqyawfnyaf nermyawr ni jawrluf khawf, tiq ghaq tirghaq haw-awr safdawr-eu jeq maqjav-a. Miqyaer aqyawfnyaf-anr dawq ngaeqghae naeq-awr nae aernaeq-eu, Yaq ghawqmyani bimyaq bibae lar-awr, mirtsaq heu khoertav bibyan lar-awq. Mirtsaq heu khoertav kharjawr-eu jeqzaq dawqtawvluf khoertav nawnyaf uvlanr-awq. Nawnyaf jaq-eu dawr-eu gharduq, siqyoeq nuiyoeq arsiq arluv ghawqmya jeq ngar bijav taq-euq ma. Nyoerjawf ni ghae-eu uqjir yarmof deuq-aq, jeqzaq deuq-euq gharduq ngar bijav taq-euq ma. Miqyaer aqyawf nae aertaq-euq lof-aer yawqjeq navluf pyeuflar-euq mae. Miqyaer aqyawf nae baetaq-euq yawqjeq navluf-anr hawngae, muiqdui dui nga laer aer-eu mae. Heu-aq, kov nan tiqnan mae. Khoermirnae, Miqyaer-aq, mqmir khawr-eu khardaef kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf-anr bae ghaq ngae, siqnan tiqnan keuvlar ngae, ghaqnaq naq-awr aqyawf nae khar baetaq-euq yawqjeq navluf-anr dawq ngaeqghae naeq-eu mae. Arsaq saq-eu dawq, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, laftav paw-euq garkawv-anr tafler-awr aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq yasiq yamawr-eu ma. Tiq, Miqyaer-aq, smr ghaq tiq ghaq-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Ardanq bae-eu yawhuiq 1 yawnyir 26 lafkhoer, ngamaf laer aer-eu dawq-anr aqdui yamawr-eu ma. Ngamaf laer aer-eu dawq heu-aq, tiq ghaq-anr taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Nyiq ghaq maqngeur nar, smr ghaq laftav paw-anr aer-eu mae. Smr ghaq tiq ghaq-euq Miqyaer laer aer-eu aqdui-anr byacaevni maeqnaeq laftaq-euq mae. Khoer-aq, Aqda Miqyaer, Zaqmar Miqyaer, Yawsanr Miqyaer mae. Aqyawfmaf smr ghaq mqmir khawr-eu khardaef kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf-anr bae ngae, tiqkawv lof-aer jawr-awr gar mr-euq mae. Nyiq, Miqyaer-aq, ghawqshaq gaq-awr ghoer-eu gaq-euq Miqyaer mae. Aqyawf tsawrhaqzaq-anr maqbae minav-aer nae tsawrhaqzaq-euq gharduq yawqjeq navluf laeqhmq taq ghaq-euq mae. Khoeruqtaf, aqyawf Aqdaq Erbav-anr bae ghaq-awr, guicoer ni ghae-eu jawrduq-anr bijawr-eu maqngeur-a. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, muiqdui dui-eu Eqdeq yarkmr lafkhoer bijawr-euq mae. Khoergar mrjaq khawf dawr-eu jeq maqjav, noeqshaq noeqyanq-eu nar-eu gawr-eu shir-eu jeq maqjav, yawqnan navluf laqkhaq caer noeqshar-eu lafkhoer, muiqdui kuirdui dui-eu arsiq arluv deuq yadzaq yadawr bijawr-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, Aqdaq Erbav-anr gaqdui dui-awr, muiqdui dui-eu jeq taef-aer bif-eu lof-aer, iqnan aqduimaf-anr khawf aqyawf gaqdui dui-eu mirnae, aqduimaf daef maqjawr le minav-aer, aqduimaf-euq gharduq jaq-eu dawr-eu, saf jaq-eu dawr-eu, saf ghawr-eu gharduq jaqlaer nanrma bala aqguir aryamq arlawr deuq, aqdui gharduq guiqlanq baw-eu ghawqmya jeq laeqhmq taq-awr nae bifnaeq laf luf-eu mae. Heudeuq dawqtawvluf Miqyaer aqdui-anr gaqdui dui-eu mirnae, arpoeq maqyur ni yawf ngaef-aer bifnaeq laf luf-eu guiqlanq lafsawq mae. Smr, Miqyaer-aq, daef-eu saflar bif-eu yawsanr pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq, mirtsaq yur-awr aqyawf-euq arghaer-anr durni aqdui-anr bae ghaq-awr, narmaer-anr nae yawdaef daef-eu saflar dawv-anr naeqlaf-euq mirnae, tsawrhaq yawdaef daeflar-eu garkawv heugar aqdui khawf ngae, tsawrhaqzaq-euq daef-eu jeq Miqyaer jawrgar nae oe-euq mirnae, tsawrhaqzaq shir-eu maqaer, daef-eu maqaer, Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer taef-aer jav mae. Teumirnae Miqyaer-aq, aqdui-euq saflar yawsanr pyeuf-eu mae. Aqdaq-euq lafkhoer anr-eu saflar maqaer, aqdui-euq lafkhoer anr-eu saflar maqaer, tsawrhaqzaq nae bifnaeq laf-eu maqngeur-a. Miqyaer nae bifnaeq laftaq-euq mae. Teumirnae aqdui yawqghaq navluf aqdui-euq saflar yawsanr-anr siqnya-eu loq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, ardanq bae, nymrjir bae, yawsanr bae, ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer aer-eu, tsawrhaqzaq aqyawf tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq nga. Ngar aqyawf-anr geur-eu cawq povnaeq ma laer aer-awr, yaqmiqzaq tiq ghaq bae-awr Aqdaq-anr bifnaeq-eu mae. Heu-aq, Miqyaer nae yurjoer naeq-eu ardanq bae-euq tiq gu pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae baetaq-euq nymrjir-aq, khaqdzerzaq tiq ghaq gharduq yaqmiqzaq tiq ghaq taef mae. Tiq ghaq taef maqlof-aer nuighaq-anr par sheuqdanq jaq-eu jeq-aq, Miqyaer maqhageuf nya-a. Miqyaer aer-eu, khaqdzerzaq yawqha-euq aqda aqma naeq-aer ghawq-ir-awr, yawqha-euq miqzaq naeq-aer tafler-eu mirnae, aqyawfnyaf tiqsiq tiqshaq taef-aer pyeuflar ghaq-euq mae laer aer-eu mae. Tiqsiq tiqshaq taef-aer laer aer-eu dawq-aq, Heqbyaer-euq dawq-anr nae aernar, ghawrmawr tiq mawr taef-aer laer aermawf-eu mae. Miqyaer-aq, smr ghaq tiq ghaq pyeuf-eu mae laer aer-eu dawq-aq, nyiq ghaq-euq ghawrmawr tiq mawr taef-aer pyeuf-eu mae laer aer gar dur-eu mae. Aermawf-eu dawqtsuif-aq, smr ghaq tiq ghaq-euq Miqyaer-aq, tiq ghaq tirghaq huiqdzaeq nyir dzaeq-eu maqbaw-eu lof-aer pyeuf-eu mae laer maeqnaeq laf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq Miqyaer-aq, yarkhaq dar-eu yawsanr pyeuf-awr, muiq-eu maqmuiq-eu jeq-anr tserpav birpav naeqlaf-eu aqkawq-aq jav mae. Teumirnae, Aqdaq-anr dzaqnya-eu jeq khawr-eu maqdzaqnya-eu jeq garkawv yawmuiq paq-aer maeqnaeq taq-euq mae. Aqdaq-aq, aqyawf yawf noeqcaev mrcaev janrcaev nya-eu, Aqdaq aqyawf yawf noeqcaev mrcaev jeq maqjanr nya-a. Miqyaer aqyawf tiq ghaq taef-aer muiq-eu maqmuiq-eu jeq-anr noeqcaev mrcaev nya-eu mae. Heugar durni, iqnan aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf khawf ni, Miqyaer maeqshi muiq-eu maqmuiq-eu hawr-eu, tsaq-eu maqtsaq-eu laer yarkhaq darcaev-eu gharduq aqkawq-aq maqjav-a. Miqyaer tiq ghaq taef-aer muiq-eu maqmuiq-eu, tsaq-eu maqtsaq-eu gar noeqcaev-awr yarkhaq darcaev nya-eu Miqyaer mae. Kof, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr siqnya-eu yawsanr pyeuf-eu mae. Heu mirnae, Miqyaer aer-eu, muiq-eu maqmuiq-eu siqnya-eu khoer bawr-euq arsiq-anr taq dzaq. Dzaqnar yashir-a laer aernaeq taq-euq mae. Tsawrhaqzaq maqbi luq maqbi cawv-ir ni dawq bifnaeq taq-euq mae. Yashir mae laer aer-eu heugar dawqtsuif smr jeq jav mae. Tiq, yawbae jeq shir-eu laer aer-eu-aq, Miqyaer naeq-aer yaghawq-ir gar aer-eu mae. Nyiq, nyiq jeq tiqjeq shir-eu laer aer-eu-aq, ghawrmawr lafkhoer saflar dov-ir gar aer-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq ghawrmawr lafkhoer saflar dov-ir-eu gar shir-eu laer aer-eu mae. Aqduimaf-euq shiqshaq jir-euq ghawrmawr heu-aq, saflar-euq gharduq tiqkhaeq tiqyamq taef-aer jawr-eu saeqghawv yacmr lof-aer taef mae. Ghawrmawr heu-euq lafkhoer nae saflar dov-ir ghaq ngae, ghawrmawr-aq, buq-ir cae-ir jir-eu mae. Heu-anr shir-eu laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, shir-eu laer aer-eu jeq-aq, aqduimaf-euq saflar ghawrmawr Miqyaer naeq-aer yaghawq-ir-awr, mqmaq maqbyav yazir miqdzaq dawqluf-eu siqbuir lanma-anr ya urle gar aermawf-eu mae. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq aqyawf-euq dawq narhaq-awr, aqyawf naeq-aer mqmaq maqbyav yazir bijawr mawf-eu mirnae, maqpyeuf lar minav-aer maeqhu pawnae bisiq-awr aernaeq taq-euq mae. Maeqnaeq taq-euq mae. Siq, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq arghaer-anr durni baetaq-euq mae. Miqyaer aqdui-euq arghaer-anr durni laer aer-eu dawq-aq, tsawrhaqzaq-euq shiqshaq jir-euq ghawrmawr lafnyir paw-euq arghaer-anr aermawf-eu maqngeur-a. Tsawrhaqzaq-euq ghawrmawr lafkhoer aqyawf nae dawvanr taq-euq saflar-anr aermawf-eu mae. Nymr navmaqtser nymrsanr ghaq huiqdzaeq poeqdzaeq mae. Tsawrhaqzaq-euq lafkhoer Miqyaer-euq saflar dawvanr naeqtaq-euq mirnae, noeqsiq noeqmawr nya-eu nuima anrlar-euq mae. Aerkhawf ni, jeqzaq deuq-euq lafkhoer noeqsiq noeqmawr nya-eu nuima maqanr-a. Aqma nae puq-eu zaq huiqlar nar, aqma-anr zaq par caw-eu mae. Tsawrhaqzaq heulof-aer ghae-eu jeq maqanr-a. Tsawrhaqzaq-euq lafkhoer saflar anr-eu mirnae, noeqsiq nya-eu nuima anr-eu mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr tsoftsaf taq-awr, dawq ngaeqcawq mawf-eu mirnae, saflar dawvanr naeqtaq-awr noeqsiq noeqmawr nya-eu nuima anrluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq-euq lafkhoer Miqyaer-euq saflar dawvanr naeqtaq-euq mirnae, noeqsiq nya-eu jeq anrluf mae. Tsawrhaqzaq deuq nuima cawv-eu nuima paer, ja bu ja doer nya, yawqjeq navluf siqnya, laqkhaq caer nya, ghawqshaq gaqnya, nuima anr-eu mae. Heudeuq Miqyaer-euq lafkhoer anr-eu lof-aer, tsawrhaqzaq-euq lafkhoer khawf anr-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq lafkhoer Miqyaer saflar dawvanr taq-euq mirnae, huiqlar manrlar ni laejae-awr noeqcaev mrcaev-eu nuima anr-eu mae. Miqyaer aqyawf noeqcaev taq-euq lof-aer, yawqjeq navluf-anr baetaq-euq mae. Aerkhawf ni, jeqzaq deuq-euq lafkhoer saflar maqanr-eu mirnae, yawqhar yawqha noeqcaev-awr, huiqlar manrlar ni tiqjeq maqmr nya, maqshar nya, maqshar noeq nya. Aqnyoq-aq, arhu banae iqnan keuvni lanshir-anr lanlan luf mae. Jeqzaq deuq canqga yamq-anr paerkhanq maqguq dm nya. Uqyaer yamq keuvlar khawf, nymr khawf maqtsov nya. Yaerle dae carlar lawf-eu taefmae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq laer ghae nar, noeqsiq noeqmawr noeqcaev-eu nuima anr-eu mirnae, yawqgar navluf tiqkhof sair tiqkhof huiqlar manrlar ni mrnya mae. Khoerngae baq, khaqlo nae micaer jan-awr ymq-eu mae. Nymq-mr nar, smr nae micaer jan-awr ymq-eu siqnya lar-euq mae. Jaq-eu dawr-eu paw, dm-eu ghaq-eu paw khawf, huiqlar manrlar ni laejae-awr nae mrnya lar-euq mae. Heu-aq, saflar anr-eu tsawrhaq hawr-eu, saflar maqanr-eu jeqzaq aq jov-aer beugar-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq ardanq bae ngae, aqgar nae oe taq. Armyawf-anr nae pyeufdov lar-euq maqngeur-a. Irpuq arsiq-anr nae pyeufdov lar-euq khawf maqngeur-a. Nawmaf sharnoeq hawsher. Tsawrhaqzaq aq jov-aer irpuq-anr nae pyeuflar nya ta. Heulof-aer noeq-awr aerluf-eu tsawrhaqzaq deuq-aq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu mirnae, jaqmyawf myawf myawf-aer, maershuir shuir shuir-aer aer-eu dawq, ngaeq-eu dawq, maqngeur-eu nuinoeq nuidur dawvanr naeq-eu mirnae, aqyawfmaf khoerlof-aer janr-eu mae. Jarlif lafkhoer Miqyaer aertaq-euq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae mirtsaq yur-awr baetaq-euq mae. Miqyaer aqyawfnyaf-anr yaq ghawqmyani jeuqle ovle-awr myaqlar baelar-awr, mirtsaq khoertav bibyan lar-awq laer dawq ngaeqghae naeqtaq-euq lof-aer, iqnan mirtsaq heu khoertav tsawrhaqzaq jawr myaqlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef nawq-anr jaqmyawf myawf-eu dawq-anr taqnarhaq. Nawq-euq ghawrmawr-anr jeqzaq lof-aer taqsawr. Miqyaer aqdui-anr bae ngae jeqzaq lof-aer bae-euq maqngeur-a. Aqyawf yawr gaq-awr, aqyawf-euq arghaer-anr durni aqdui-anr baetaq-euq mae. Nawq nae puq-eu zaq-anr nawr gaq-eu lof-aer, nawq-anr bae-euq Miqyaer nawq-anr gaq-euq mae.